Ang dini phir masi video slam dada, nisi khrip ne khna phin ma boba. Bidi skala agasa ang khna bajang ning ja joya dada, ang bo masi video slam da haiba. Nadin blama skade, bo Semkhor film jin Dimasa ni film baigo aban bo saoha. Bidi skala bo director la jin jaji bo niya, jini Sembong bo niya, bo mlain jaji se. Ode jang bo film slaman bo saoha, jin dara disa khe oraha riba. Stada slam ba sidu, ode he oraha khrip bo ja jolaya, eblan si khrip bo tharmaidu, oraha jini bo nana hajai baha, buma se sidu skade, ode bo nana msainjik se jadu skade, bo khe buma sidu skade, buma jang bo si gathang phipdu ne saba khe jing khrip bo ja jolaya ba, jing Dimasa rao khna dada khrip bo ja jolaya kha. Semkhor hala jini sgang ni nolai gra se Semkhor la, skala boha Semkhor ni masi oraha thangba jiba, orani jathai khrip khe phunu baha, jini bo khe dara giri, ebo khe jing bo khe yawai ya uli, jing klen khlai ya uli, ar khe bo si ripha bani, riphadu uli khlai ba thibani jing la khrip bo ja jolaya ba. Oraha ja jolaya bo bangkha, ang video la nukha khrip bo video habo haikha, ode jini DSU Central Committee ni, jini bo district ni committee ni bo secretary Promit Sengyung, bo bo boni live ha phai dada, Facebook live ha phai dada, bo bo boni baothai khe share khlai lakha. Ode bo thiba oraha, jing bo khe bede step lama nang jare, bo khe khrip bo comment khlaihi, ani bo video naiya rao si khrip bo comment khlaihi, ang khe sainthi thibani ang la comment khlai da bo rikha oraha, bede rikha skala ang la thiba, ebo film ha bo nana hajai baha buma sidu skade, ode nana msainjik se skade, nana khe buma jang bo si phiphadu ne saba khe, gathang phipdu ne saba khe scene cut khlaima nangma bo film phang, ode he bo press meet khlai baha development nang jaoya Semkhor sarao de saba khe, bo khe phin map saima nangma press meet phin khlai phin dada, ang la uli saba. Sibo jing chlai rao la bangkha oraha, khrip bo chlai lakha, jan jan baothai khe khlai lai lakha, skabo ang duha gamang yabde masi. Duskang ha jini raja dongba, jini raji ha raja dongba, skabo jindang na la girikha. Jindang na raja girikha bo, jing jindang na la raja lai ning, jindang na bo, jin jaga ha masi election songdu, jing khrip vote ridu, raji ni subung khrip bo vote ridu, se bo khe deridu, bo ning jini raja, raji khe yawai ba se, jini bo jaga khe naiso ba se, sala, sele sele jini era gedeba rao, jini district khe yawai ya rao, jini district ni CM, EMs, bonsi ning jini ma bupha se, bonsi ning jini hoja se, bonsi ning jini raja se, jini khlaihi. Skala, jing de, public de khrip bo ja jolaya kha, khrip bo oraha comment rilai kha, ai dula bede jama, se khrip bo dunglai kha, el jang la bede jing chokma ja jikhe, jing khusi khusi bede mlai jing chokma, jing dara hani ili yawai ban giri, sala bede bo khe chokma, mlai bede jindang la film mari du skala film la nai, khrip bo naidu, film naikha skala, o bisin ja ja ili se yawai ba, jimi jima. Ju duha khnadu, don director Aimee Baruah thidu ki, ebo de just imagine se, ebo fiction se, ode ebo de just masi film sining, ode se thidu. Ebo de masi kahani sining ang khlai laba thidu. Thikhabo bo khe jing ja jaoya, bede skala bo la, Semkhor ha thang dada, Semkhor sarao ni jathai khe, khrip jini Semkhor ha bede khe ja yawai ba, buthu khe se bo la phunu ba, film ha la. Ora nuba lai se skala, risa gain yaba, Semkhor sarao bede risa gain ba, bede hai, dress bede hai, nadi khe ja jiba lingba buthu khe khrip phunudu, madai huba khe phunudu, bai jima baiba khe phunudu, oraha Busu jiba khrip khe phunudu lai jadu, bad ba khe le jing la nuya kho. Thikhabo oraha nadi kahani se skala bo nana khe hajai baha phiphadu, odeban ning bo nana khe lahi, phiphayaman khlaihi, nana khe lahi ning khaiba lai se jadu. Heroine la orani. Badai ode se thidu. Ode lai khnadu. Skala bo main la, bo film ni la, bo ning thigo. Bo nana hajai ba jang ning, nana khe gathang phipha ginyaba khe, phipha riya dada khaiba. Bo khe dara hamjaoya hi, ang change khlaima, ode jang bo orani heroine la, Aimee Baruah la, ora heroine bo film ha, ode jang se bo khaiba lai jadu. Thikhala, bo jini dara ha jing uli ning khlaiya se thikhala. Bede bo jing jaji khela khlai jaophuma uli le jing jaji khela. Ode jang jing la uli thamsi bai golai ba. Ebo khe jaya film khe boycott khlaima nangma thilaiba. Thikhabo akhaisi ha uli ning fiction thidu, ebede just imagination se, ebede asli niya, disclaimer, oraha disclaimer ridu thidu. Thikhabo disclaimer ri lakha thikhabo nisila film slam kha award maiman khlai bo scene khe dangsing ba thidu, hit jamane thidu. Thikhabo jing jaji hala uli la jing la yawai ya da. Jing jaji ha bede jing uli, jini Dimasa jaji ha, jing nana hajai khani, buma thikhabo, nana msainjik thikhabo, jing la gathang la phin phibiya. Odebani, jing la bo khe jajao laiyaba, ode lai ning film naikha se, khrip bo film ha, reality bo message thangba, mlai khrip bo uli se bujiba, ode jang bo film khe naiyarao, agaisa naiyarao, bo khe reporter interview laba, bo jini gedema jik, Himanta Biswa Sarma ni nobra jik ni, bo khe singba ha bo thidu, yao, Aimee Baruah dongban se jing rani, Semkhor ni khani khe tharmaiba. Duha susibo ili dongkholao, ili yao yaba. Hai, ili thidu bo, ili jing gamang khanu hi thidu. Assam ha bising ha ili dongba thidu. Thikhala, bo buthu la bede he. Jini jathai khe, nale jing, dara disa yao yaba khe, jini bede he, dongba jiba bo khe se bo la phunuba ulala. Thikhala bo la musibo natok la niya. Bo la asli khe ning, mlai la message maidu. Asli ning bo hi, film khe nai dada. Odebani jing la khrip bo, hamjao jalai lakha khrip bo, duhabo khrip bo hamjao jalaidu, duhabo. Thikhabo jing, duhabo ma nangyaba de. Jing laji nangdu jajin khlai, jing la here, jing na je khlai phuma public la. Ang de thimbo yaba de min de, ang bo thamsi bai goya gaisa, Aimee Baruah khe ne ang, ani video ha ang, bo khe ang sing, bo thiba bo, map saima nangdu thida, ang video khlai dada sai ri phunuba. Nisi khrip bo nunaikha, ani subscriber rao la nukha. Here gija nukha busila comment bo rikha. Thikhabo dubo nai. Jing sining jaji khe uli khlai jaobo ha mlai jang uli khlai jaobo ha jing, public sining nolai sarao sining lajinang balai jadu duha nai balai se thikhade. Du gidiba rao de duha sisibo thaisibo brengyakho. Naban brengyaba. Ibla jing la mapha khe ning asa se da. Jan jaji khe ili jaba ha mlai uli khusi khusi jin dara disa thida da. Ili jin dara disa giriya khe ili phunuba ha. Busi gidiba rao la khrip dong la du garao thaisibo giri. Ar garao duha chanang, jin gedema jik, jini council ni, jini chairperson, ar odehe Semkhor ni bo masi rani. Ode khlai dingyaba, bo ora election songda diyaba. Jinsi se bon haba ha thaisibo thiya. Naban thiyaba? Bo jinsi se bon naban thiyaba? Bo garao thaisibo thiphiya. Jan jajini khe ili khlaiba. Sgang film shooting khlaiba ha busi dong. Busi khrip thangba se, bunsin constituency abani, bede he jirinang, bede ha meeting phunang, minister bi se, odon bo khe bele sisi ha meeting phunang, asba komi khlai dada, bede he jing mojang si ding phunang, busi khe bede he subida ri phunang, uli sisi help khlaiba, duhai bo khe public ho ho jathar laiba era, jini khrip jajaoya public. Boha, jin dara de ili niya, thiba bunsi thaisibo bringya, bo bo bringya. Ar ode gibin gedeba rao bringya, ar jini main raja la bring bringya do sisibo. Sala jing sin haglai bring bailaba. Comment riyarao sin bring bailaba. Udle jadu duhala. Thikhala jing la haglai se jadu. Musibo ibo khe step laya thikhala. To susila bede he bising ha bede khusi jalai ladu bo khe la ang la tharmaiya. Ang la hosi jang bo lugu lajaoya. Ar mlai bede bede khusi dangdu le ang bo singbai hiya. Ang la mas just video slamdu, haihadu, ar jan baothai khe nisine khnaridu listening. Jeb mlai la, bede khlai ladu bo, bo khe bang tharmaiya, tharmaiba de, duni nadi step lanang, bo khe tharmaiya. Thikhabo, duha susiha ili jalaiba hala, gidiba rao la, jini raja rao la, thaisi lai thima nang bamu. Duhan somai ha, jin jaji khe, jin dara niya ba hala sgang hala thiba busila jin jaji dara disa daikho da ya ganang se bo khe mlai asba thidu thidu mlai jing sejao nang jing raokhlam nang du thiba. Thikhala duha ili thi dara disa jin giriya khe ili phunuba hala jing la busila thaisi bringya ba khona bani. Na jarni khamtan songtan khe maya jong khinba. Na jarni maijilam khe maya jong khinba. Tal jing la, jing thi jing la, musi maijiya ban khli jing la, bring bailaba. Ana la, ang de, service bo giri, contract bo dangya, rang rebo musi maya, odeban ang bring bailaba. Uli laniya da, jajin khlai sinta sentiment dongbanse, sinta khlaibanse. Ilya bede jama, jin jaji khela bede hel lathikha, or jin sophiya dase, laji nangise, garao thaisibo jing bo thibase. Thiyarao bo lin thibase. Khrip bo, Dimasa Mother Association sarao bo, laisi rabda ribase. Jajaoya dada. Thikhala jini rajini rajala, gedebarao la, tunsi si thaibon thaisi bring phiyaba. Facebook hade nudu, duhabo. Facebook habo nudu. Harba, hathi bari gomi alai langkha. Mann ki baat sa partin khlai de, Mann ki baat sa da khrip bo khana laidu. Program dengdu, khlai laidu. Daba inauguration khlai laidu. Are inauguration khlaiba de dane ba khlaiba maina. So jin jaji khe to phai jiyarao la, malai khusi khusi thiyarao la, thiblai dura ko dabo. Da bede jamai le jangla. Jing bisar khlaima nangdu nangya. Party ni khusi khlaima, khusi dangma sa de khrip bo phuru phuru baigodu. Se jaji ni khlai dangma sala naban baigophiyaba, naban siyaba, garao si jayaba. Bukhe baolaima nangdu, jing bo garao si jalaima nang, jing garao si jaya, jaya thilaidu. Bakhali jing garao si jama. Ili jajin khlai thilaiba ani. Duha jaya khala bakhal jama kho. Jing lang lang jao blaikha kho. Jing khe phun phunu blaikha muluk ni skang ha. Muluk ni skang phun dada jing khe ili phunu hi, ili se busi de dongba jiba, bisin dara de ili dada, busi, bu subung, film slam yabde kho. Phuisa mailakha, award mailakha. Bumu khrip maitharkha. Ar next ar bo bikhe naji gaja khlai langkha bo. Semkhor thu ja khai kor dada. Film slam dada naji gaja khlai langkha bo. Thila jing ilin khusi khusi khlai jaolama. Skang bha asim sarao jai jing rikhlai bur jaoba. Raja jing jini jaga dongba. Raja khe bo sthaithar jaoba, asim sarao jani rikhlaithar jaoba. Jing duhabo bisin andaran dongba se. Busining jing khe ili khusi khusi khlaiba se. Thikhala jing bede ili khusi khusi khlai jaoma kho. Jing bakhal garao si jama kho. Odebani ang de nisi khe khrip khe thima baoba. Do jing thibai bala haglai lai jadu. Gedebarao musi thiyala jing la nadi thibai ban nadi. Jing thiban la bukhuni musibo dam giri jin la. Thikhala jing bo musi thima nangya. Donglama, bede jadu jalama. Gedebarao thikhala jama, gedebarao thikhala jaya, ode thibo. Na bede bo. Ibukhe la gedebarao thi tharmai da khlai labo. Jing la ule dola, ule sin thima. Jing public khrip bo jajoyaba gedebarao bringya khala. Gedebarao ning skang ha labu dada busi khe ili slam thinaiba thibo. Jing la ule sin baoma. Ar oraha film ha dongphayarao khe, actress rao khe oraha khrip khe bo thiba khe film ha ora dongphayarao si khe camera nuba giri. Film ha phaiba giri bisi, ile porda phaiba giri thiba. Jing la jin jaji khe la uli thijaophiyaba. Phai bisila skang phang, thiyarao thikha skang phang bisila jini Dimasa ni album ha, gan ha, film ha dongyarao gaja se, bede jing khe uli thikha. Jini artist rao khe bede thikha. Jin la actor, actress rao khe bede thikha, ode jang se jin Dimasarao la khrip bo laji nangba busin khlai se, jaji khe baohi se. Thikha duha lai se thikhala busila bera giri lai jadu, thangladu, film release jaba, abo busila thangladu, busang naji thilai labo busila thangladu, phailadu. Duhabo donglaidu. Thikhala malai bun khlai dada naban thangba, nisi khe la jing la laji sa nangba, nisi khe porda ha phaiba giri, camera nuba giri, thijaban se jing la jajayaba, thiba de busi khe reply riphindu. Jina bakha dong. Jing bo ili thijaophiya thidase. Thijaophiya thikhala nisila director, nisini director, Aimee Baruah, nisi khe skang ha porda phaiba giri busi de, camera nuba giri, ang se busi khe labuba, ibu film ang se gabariba, acting hamsi hamsi khlaikha bunsi, thiba hala nisila. Sao laphudu da, donglaba siti musi thiya bukhe. Da duhabo nisi donglama nangdu. Jing la nisin khlai dase laji nangba, jing nisila, jing se gibir lai khlai khlai. Jing nisin khlai laji, jajin khlai laji nang laba mu, nisi jing khe gibir lai khlai khlai. Thikhala, jing bede gabama. Jani jani khrip bo jalama, ang la ulai baodu. Ang gedebarao bo jani jani subida khanai da khlai lanaiba. Thikhala, lin jalama, ang gajai jang, jing maijiyarao, jing musibo nolai sarao de musibo thibaima nangya. Jajin khlaibo, asba baja khabo, asba ja khabo, jagan khlaibo, jajin khlaibo, musi baigoma nangya lai jalang hadu de. Jing se gibir lai khlai, jing se. Odebani rajarao khe khrip khebo ang thidu, nisi saosi khe, saosibo musi da jalaisi, mlai bede khlaidu khlailama, jini raja dong, jini rani dong, bising duhabo dong base, sgang halai ning, thikhabo busi bede thidu, uling grao khnalama, election thikhade gur gur dubu baigolai bunang, ar asba party ni khusi thikhabo baigolai budu. Thikhabo jing jar jing khlai da baigolai bani giriban ni jing jini susi ili jabase. Sgang phang jing jaba, duhabo jing jadu kho ili. Ode jang jing de jadong nang niya, duhalai se thikhade. Ode jang ang la hamsining dukhu nangkha. Ibun khlaihi jing mlai jang khusi khusi jaoba bo jing grao si do susibo japhiya kho. Hai naji khlaima, hai khlaiya, jalai da dongla dukho. Nolai sara la nan donglai ama, thikhabo leader rao ning, leader ode duhala sgang halai ni giriba, giri naiba, jini. Odebani ning ili jing saoma galai naiba jini, dana san bedi janang kho, jini Dimasarao ni hamsining somai hamya khalai jadu. Ode jang gibin grao gabang thiya dada ning, an grao khe ang iran jamri ladu. Juthai raja.